Bonjour, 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 bonjour la famille Général 5 étoiles. J'espère que vous allez bien. Likez, partagez dans tous les groupes. Ceux qui sont là, ka moo menacer, n daa ke tan, n daa bo tan. Moi je vous ai dit, moi Ansu Damaro, ne lani Allah subhanahu wa taala, au bon Dieu. Abraham, donc moi, personne ne peut influencer sur moi. Voilà, ni kuma tali kono, ali ali makun. Allah masaba, ne Ansu Damaro, ne lani wo le la, ne lante adamaden na de. Ka fo ko moi ma protection, moi ma protection. Qu'ici, c'est devant tout le monde. Quand Jelima parler ici, Jelima boni ka kuma yan, jene lu ka Jelima attaquer. Nali seni ala nafiyalu la. Alu jeliden, en tout cas ali ka bo ko an frère bara bo ka madiyali ke, an ye wo le fe. Anu si ma Jelima attaquer yan. Ni kuma tali kono, ali ali makun. Ali tere min fe, wo le bara ke. Ali ye Jelima mina, ali ye Jelima latunu. Nali seni kuma la, moo Fasori minani yan ka a latunu ali bee ɲakoro yan. Nali seni kuma la, ali te moo Fasori ko kuma fo la. Ali keto mun fo la anu ɲene? Ali keto mun fo la an ɲene? Moo Fasori, a latununi yan bee ɲakoro, moo Fasori ka mun ke? Le cas de Jelima, pareil. Parce que voilà, a la menace ko moi je, ko ne yere ko suya u lamenna le. Ne ka lon bara sa la ŋoto ala le ma. Alu te de. Ali la moolu ye sa la ali ɲakoro, nali seni ko la, wolu te sa ali ɲakoro. Ali la moolu ye bana la ali ɲakoro, nali seni ko la, wolu te bana ali ɲakoro. Parce que ali lante Ala ko le la. Ne do, Ansu Damaro, ne lani Ala ko le la. Ok. Ne te bila la moo la de. Mais pour dire que moi, Ansu Damaro, ko do keto ne Ansu menacer la, n daa ke tan, n daa bo tan. N bara fo ali ɲana ko ne lante, c'est-à-dire n lani fen kelen min na, Ala ko. N lani fen kelen min na, ne lani Ala ko le la. Voilà. Nali seni Ala ko la. Attendez, il est dankaden ko Komara. Imbécile, moi je viens de te bannir dans mon live. Alu dankaden lo. N bara a fo ali ɲana, moi je suis prêt. Ne prêt ne o. A y'a ye chaque jour. Je suis tellement engagé, ka a fo ali ɲana, je suis prêt chaque jour. Moi, ma vie, a ye Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala. Voilà. Jelima. Alu ka a lon moo mennu ka Jelima mina. Alu ka a lon. Alu ka a lon Jelima, moo mennu ka Jelima mina. Moo Fasori latununi alu bee ɲakoro yan han sini. Alu ka a lon jene ka moo Fasori mina. Alu seni alu la nafiya la de. Mais jamais plus grand. Jamais plus grand. Alu te moo Fasori la kuma fo la. Alu ka a lon jene ka moo Fasori latunu, o kene alu bee ɲakoro yan. O kene alu bee le ɲakoro yan. Donc arrêtez de kuma caman caman, a y'o bɔ an ɲakoro quoi. Tiɲɛ. Ala ko ko ka tiɲɛ de fɔ. Alu ka a lon, depuis ce régime-là est venu, moolu le latununa. Sadiba, Sadiba latununa. Sadiba latununa yan, Sadiba. Alu ka mun kɛ? Moolu ye latununa su ni tere, moolu ye tununa. Alu sene ala kuma la. Moi, Ansu Damaro ko, an da kɛ tan, an ye tan ne, an ye bɔla tan ne. Alu seni ko la, nali seni ko la, n ko alu ali baramoolu bɔ tɔrɔya ro. Nali seni ko la, alu la moolu ye sa la, ali ye ko kɛ ali kana sa, ali bara jankaro la. Ali ye remède ɲini, alu la moo mennu ye jankaro la, ali kana jankaro. Nali seni ko la, ali y'o basi dabɔ. Ali la moolu lani ali la village la, jankarotɔ lani, nali seni ko la, ali ye ko kɛ wolu ɲɛ. Burukurolu ye ali la so kono, nali seni ko la, ali ye ko kɛ wolu ɲɛ. Ne ta, n bara a fɔ alu ɲɛnɛ. Ali ma ne lɔn ne. Ali ma ne lɔn. Voilà, donc ali ali sabari ye ɲɛ. Ka fɔ ko an da kɛ tan, an di na, i bara bila an na, an da kɛ tan. Ali ali sabari. Ansu Damaro, ali ma Ansu Damaro fana lɔn. Ok. N bara a fɔ ali ɲɛnɛ, Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala. Jelima bɔni yan ka madiyali kɛ o. Anu RPG moo si ma bila Jelima na, anu yɛrɛ ko k'a bara ko bɛrɛbɛrɛ kɛ. Alu mi bɔni, alu mi ko k'ali ye Mamadi Dumbuya koro. Alu ɲangbolu, ɲangbolu. Alu le bɔla ka Jelima attaquer bɛɛ ɲakɔrɔ yan. Aigrilu. Alu le bɔla ka Jelima attaquer yan. N ka wo le fo, n ko ni hankirima tere ali di, ali tere a fo la le alihamudulilaayi. Jelima, ko Jelima bara madiya ali ke. Mais ɲangbolu, n ko ɲangbolu, jeli ɲangbolu, ali bo la k'i si manamanakan fo la bee ɲakoro yan. Jeli ɲangbolu k'i si ka manamanakan fo yan. Ayi moo meŋ menacer la, wo te ne ye de. Ne bara wo fo ali ɲana, han. Alla subahana wataala ba ne ka a loŋ. An bee sato ka taa wo le ma. Alu te di foyi t'alu ye, foyi. Foyi. Alla le seni ko la. Donc moi je vous laisse, anu ye baara diya le ten, moi je suis au boulot comme ça. Ne na baara diya le ten. Ali taa wo butun. Jusqu'à ila ka a fo ko jamana ben te depuis CNRD Mamadi Dumbuya. Alu ye ali balo sorola moo mennu kun. Laginɛ ka famille le kasi la su ni tere. Moolu le toɲola, moolu la boni la bena be. Ali ye bena moolu ko kan. Ali seni ali la jelibaya la, ali t'o fola de. Ko ne Ansu Damaro, ko do. Ali ka taa ali si la ko ka ne menacer. Donc famille, je vous ai dit, tout le monde. Ali bara bo ka ali la kumalu ke, n bara a fo alu ɲene. Moo si kana na hami o ko la, Alla subahana wataala. Alla ko ka mi ke, mi ye Kuranaba kono, ne ye wo le kela. A tolu ta, ne mako t'o si fosi le la. Foyi. Foyi. Alla subahana wataala, anu lani Alla le la, anu lani te dogbere la de, Alla subahana wataala. Hali ko ka ne masoro sini, silamalu, moo si t'a lala moo si kun de. Moo si t'a lala moo si kun. Ko ka ne masoro, moo si t'a lala moo si kun. Anu y'a lala Alla subahana wataala. Ok. Donc n'ali ma wo men, ali ye continuer ali la kumalu ma ye. N ko n'ali seni kuma la, Mo Fasori la tununi ali bee ɲakoro yan. Ali ni Mo Fasori le tere jila ka yere. Ali t'o la kuma fola, ne Ansu Damaro le Mo Fasori la kuma fola. Han, ne Ansu le Mo Fasori la kuma fola alu bee ye. Ali seni kuma la. Kuma bola ali da ro para para. Voilà. Kuma bola ali da ro para para. Mais a te kun ali do lo. Ka ali ni moo mi tere jila ka ko bɛɛ kɛ, Mo Fasori, ali do t'a la kuma fɔ la. Donc famille, moi je vais vous laisser, je suis au boulot. On se reprend ce soir, inshallah. Voilà. Donc bonne journée à tout le monde. Et comme je vous ai dit, nous sommes en train de chercher la voiture de Jelima. Anu ka a lon, moo si tɛ. Mamadi Dumbuya et son CNRD, alu le Jelima kidnapping. Déjà vous l'avez. Abraham na régime mi boro. Ils sont allés chez lui. Ali bara wa ka taa fɛnlu suye a bara ye. Quand il était à Bamako, vous l'avez menacé. Numan Kuyate ka a menacer yan bɛɛ ɲakɔrɔ. Numan Kuyate, i ka a menacer yan devant tout le monde. Ne bara a fɔ alu ɲɛna ko alu la kuma kuma, ne ye Ansu Damaro. Ne ma silan Mamadi Dumbuya ɲɛ yɔrɔ min na, ne silanto alu le ɲɛ? Ko alu ka taa si la, n da kɛ tan, n da bɔ tan. Oui, i bara bila n na, n bara kɛ tan, oui. Alla ti sabari. Ok. N ko n'ali seni ko la, ni pouvoir ye ali boro, jankorotɔ minnu ye ali la so la, ali bara se la ka wolu dandan sisɛ, moolu di buɲɛ la ka la ali kɔ kan. Ali la jankorotɔ minnu ye ali la village la, ali ye fɛrɛ kɛ ka wolu basi. Borokoro minnu ye ali la so la, ali ye fɛrɛ kɛ ka se kɛ wolu ɲɛ. Mais c'est pas moi, Ansu Damaro, vous menace. N da kɛ tan, n da bɔ tan, ko ne di bɔ n ja kɔ kan, non. N'i ka la Ala ko la, i tɛ la fosi le la, foyi. N'i ka tɛ Ala rɔ, Ala de di bɔ i kɔ. N'i ka la mɔɔ le la, k'a fɔ ko mɔɔ le di protéger. Voilà. Cheikh Amadou ko il faut te rallier. Tu penses que moi je suis un enfant bâtard? A fɔ ne ɲɛna ko ɲɔmɔden ne ne ye. Ko me rallier. Je vais me rallier à quoi? À des bandits? Mɔɔ minnu ye mɔɔ fa la, moi je vais me rallier à des bandits, à des gangsters? Voyez le nombre de personnes portées disparues. Vous pensez que moi, ko kafiri le ne, ko ne ko? Yeah. Ok.